Hoi, moi ko, oi. Koi, cako peperawan, ko dulu kecok aku. Cako ni bilai ko, ko nunggu aku. Dak kita gaya nak ko. Dak ada maksud, lupa pada aku, dak ada maksud. Nah. Pada aku, kamu nyo, maling, lu malu lah. Dak, kalau fitnah, ade bukti ne, coa. Ade bukti ne, maling, lu malu, ampun. Masa bacok? Dasar, aku nunggu maling, no. Pacok ko. Apa? Aduh, nu semua aku, apa? Karena kau gak cewek ya. Perlu ngenyakin. Karena aku cewek, aku takut. Kau sama bacok. Ada bacok. Cuma ada ro nang aku, kita ke dulu, apa? Jadi, kami ke dulu, kau coba. Kau kuat, bilang dia, kau bukan ada ukur. Kau tak boleh, kau bukan ada ukur. Nak kau maling kasut tu. Hoi. Ba, ruang katok tu, jangan dia masuk katok mu. Katok mu nyomo. Katok mu geromong tengah. Aku katok ado, ngelok paling. Aku punya kamu, kenapa kata kau nak kemaki? Bukan, aku kan katok selai, kamu. Wah, makanya lo, katok. Mak, ado pakai katok mu, makanya. Aduh, aduh, aku dekat. Gak ada kopi di rumah. Ada kau dan kau ini. Lah, woi, tolong ku, woi. Binatang aku. Lah. Woi. Woi, tolong ku, woi. Woi. Raja. Raja mana? Tidak jatuh.